Лоис традицияӧн быд год чулӧтны Кудымкарын гожся да арся сельскохозяйственнӧй ярмарка. Кольӧм кресення миян карӧ вовлісӧ уна быдкодь вузасиссез. Ны коласын вӧлісӧ и карчйӧр вӧдитіссез, и горт пода да горт пӧтка видзиссез. Ӧтіккез вӧзйисӧ бур товар, мӧдіккез тэрмасисӧ небны. Мый вылӧ таво тырдоз, висьтасяс миян корреспондент Ирина Батуева. Вот эти как называются курочки? Как у них порода, блин, называется? Порода называется доминант чешский. И сколько они стоят у вас? 270. Эттшӧм юасьӧм вермис сетны ярмаркалӧн быд босьтісь. А Кривощёковвезлӧн семья, кыдз и уна мӧдік горт пода вӧдитіссез, тӧдӧны, кытшӧм курӧггезлӧн порода кольттялӧ медуна да кыдз и кытӧн нійӧ быдтыны. Занимаемся, вот выращиваем птицу, берем молодняк и дома ростим. Разная птица. И молодка, много, много этих пород. И гуси, утки, индюки, индоутки. Вообще много. Молодцы, народ вообще пондіс босьтны уна. Сейчас, видать, экология. Горт пӧткаэз бӧрья кадӧ быдтӧны уна отир. Только фермеррез одзлань сё паськӧтӧны ассиныс хозяйство, а мукӧдыс вӧлись думайтӧны этӧ керны. Купил семь гусей и три курицы. Хочу заниматься подсобным хозяйством. Экологическӧй сӧстӧм продукт вылӧ ыджыт спрос. А кытісь эшӧ, кыдз не сельскохозяйственнӧй ярмарка вылісь, небан товар, кӧда быд ладорсянь медбур да медкачественнӧй. Сідзкӧ чулӧтӧм ярмарка примитіс уна представительӧс быдсӧн Пермскӧй край пасьтаись и нельки крайлӧн территория сайись. Небны позис берсясӧ: коми-пермяцкӧй сёян-юансянь быдкодь горт пода да пӧткаӧдз, огореч понда быдмассэз. Мый ме кошши, ме босьті. Вот кустарниккез босьті аслым. Садита урожай понда. Яблоняэз босьті и декоративнӧй кустарниккез. Ме виль керку строита, вот хочу разбить сад. Но ме считаю, что каждый народыс воктӧны и обмениваются опытом. Ӧтамӧдкӧт вузаӧны, кин мый вермӧ. Ягӧда кусттэз да мӧдік быдмассэз вӧлісӧ сымда, нельки диво кутіс. Плодово-ягоднӧй кустарниккез туйис небны не только карчйӧрын быдтӧммесӧ, но и питомникись. В нашем ассортименте есть яблони, груши, сливы. Также у нас смородина есть красная. То есть у нас вся продукция с закрытой корневой системой. А как вы знаете, закрытая корневая система — это то, что у нее очень хорошая приживаемость, 100-процентная. В Пермском крае очень все интересно. И в вашем городе я первый раз. Так что пока все отлично, пока мы торгуем. Таво сельскохозяйственнӧй ярмарка ӧктіс 100-ся унажык участникӧс. Эта эшӧ унажык, нежели одзжыкся годдэзӧ. Округлӧн быд муниципалитетісь, Перемись, Ижевскись, Башкирияись да эшӧ уна мӧдік каррезісь вузасиссез вӧзйисӧ ассиныс товар. Вузалан прилавоккез вылӧ вӧлі петкӧтӧм быдӧс, мый пользуйтчӧ спросӧн. И гӧссез не только вузасисӧ, нія эшӧ и творческӧй ладорсянь мыччалісӧ асьнысӧ. Ирина Батуева, Юрий Сыскеров, «Вести», Кудымкар.